«Наши герои» уджтас помаліс республикаӧд ветлӧм. Филармонияын муніс бӧръя премьера. Фильмын лоӧ петкӧдлӧма Коми мулӧн геройяслӧн история. Тайӧ зонъясыс нимӧдісны чужан му. Бӧръяӧдз тышкасисны шоныдлун да лӧньлун олӧм вӧсна. Наталья Муравьёвалы кыв. Кык да джын тӧлысь, некымын сюрс километр туйын, 20 кар да район. «Миян геройяс» проект кытшовтіс республикасӧ. Миян землякъяс йылысь, СВО-са участникъяс йылысь фильмъяс видзӧдіс 5 сюрс морт. Зэв сертын фильм помын зал лӧня сувтіс. Том зонкаяс да нывкаяслӧн сьӧлӧмъяс тіпкисны. Найӧ гордитчӧны Россияса герой Иван Поздеевӧн. Владимир Носов, Иван Поздеев, Александр Власенков, Олег Шипицын, Анатолий Хлобыстов, Виталий Лифенко. Аймулӧн геройяс гижисны ассьыныс нимъяс страналӧн историяӧ. Сувтісны дорйыны чужан мусӧ. Налӧн нимъясын патриотизм да повтӧмлун, подвиг. Торйӧн вӧрзьӧдана аддзысьлӧмъяс вӧліны сэні, кӧні чужисны да быдмисны геройяс. Ухтаын Анатолий Хлобыстов йылысь кино петкӧдлісны премьераӧдзыс на. Тронул до глубины души, потому что этот фильм был о всей жизни Анатолия Максимовича, нашего инструктора. Вӧрзьӧдіс сьӧлӧмӧдз, тайӧ Анатолий Максимович, миян инструктор йылысь. Аддзывлі кино кадръяс, кӧні ми ӧтлаынӧсь, и чужисны казьтывлӧмъяс. Век нюмъявліс, отсавліс миянлы. Залын найӧ, кодъяслы Анатолий вӧлі матысса мортӧн, семья, ёртъяс и, дерт, быдтасъяс. Военнӧй-тактическӧй ворсӧмъяслӧн федерацияӧн веськӧдлӧ Хлобыстовлӧн семья. Анатолий вӧлі налы эз куш наставникӧн да ёртӧн, но и примерӧн. Такой человек, который никогда не сдастся, он будет учить тебя всему. Татшӧм сійӧ мортыс, коді некор оз сетчы, велӧдас быдторйӧ. Ме босьта сы вылысь пример. Военнӧй делӧ ичӧт дырсянь радейта, аймам ошкӧны жӧ. Ухтаӧдз кӧ миянлы ковмис мунны сӧмын некымын час, то Владимир Носовлӧн да Иван Поздеевлӧн чужан инӧдз воӧдчыны эз вӧв кокни. Печора вомӧн тӧвся туй эз на вӧв, ковмис вуджны катерӧн. Чилимдін вочааліс миянӧс лышкыда. Буретш тані заводитчис «Миян геройяс» проект. Кор 2022-ӧд воын ми тані снимайтім «Шаг в бессмертие» медводдза фильм. Когда узнаёшь историю людей, которые действительно защищают нашу Родину, и которые вот с малых лет идут. Тӧдмалан олан туйсӧ налысь, кодъяс дорйӧны чужан му, ичӧт дырсянь оз кежны бӧрйӧм туйысь. Фильмыс колана, и колӧ унаысь петкӧдлыны, миян район рад пырысь отсалас. Кар-районъясын геройяс йылысь тӧдӧны, видзӧны на йылысь память. Кино видзӧдны волісны усьӧм боечьяслӧн аймамыс. Лидия Андреевна да Николай Ивановичлӧн пиыс муніс доброволечӧн. Бӧръя тышын сайӧдіс аснас ёртсӧ. Наградитӧма Мужество орденӧн, кулӧм бӧрас. Это всё моё родное, это где-то в глубине, это самое святое, что осталось во мне. Это нас хранит и лечит, как Господня благодать. Это то, что не купить и не отнять. Аслас пи йылысь Воркутаын висьталӧ Юрий Туев. Зал вочааліс геройлысь батьсӧ сувтӧмӧн. Артём Туев вӧлі спецоперация вылын медводдза лунсянь, пӧгибнитіс разведка дырйи. Гвардияса капитанӧс наградитісны Айму водзын заслугаясысь нёльӧд тшупӧда орденӧн. Всегда в СМС-ках писал, что: «Пап, не волнуйся, я хороший профессионал». Гижліс СМС-каяс: «Эн пӧ майшасьӧй, ме профессионал, ӧні пӧ тылын пӧттӧдз сёям, узям». Гуалігас нин ёртыс шуис, медводдза лунсянь вӧлі ротаын, разведкаын. Абу сӧмын кино, а мужество урок. Фильм бӧрын быдӧн вермис тӧдмавны, мый ӧні вӧчсьӧ передӧвӧй вылын. Фронт йылысь висьталісны спецоперацияса участникъяс. Владислав Мураенко Зеленечысь передӧвӧй вылӧ муніс 21 арӧсӧн. Ранитчӧм бӧрас локтіс гортас. Мӧвпалӧ бӧр ветлыны, шуӧ, код нӧ, ог кӧ ми. Сэні налӧн боевӧй ёртасьӧм. То, что мы вам сегодня показали, да, это для того, чтобы вы помнили, во-первых, своих героев, вы их знали в лицо, да. Мый талун тіянлы петкӧдлісны, тайӧ сы ради, медым тӧдінныд геройясӧс да тшӧкыдджыка мӧвпыштлінныд, мый тіян весьтын лӧнь, лӧз енэж. Орччӧн мам да бать, ставныс ловъяӧсь, дзоньвидзаӧсь. Владислав моз мӧвпалӧ и мӧд участник, Михаил Горбатенколӧн эм боевӧй опыт. Висьталӧ школьникъяслы передӧвӧй вылын оласног йылысь, корӧ, мед некор эз вунӧдны найӧс, кодъяс усисны мир вӧсна. Надо помнить всех тех, кто участвовал в боевых действиях в разных Оз ков вунӧдны, ті тӧданныд, кутшӧм сьӧкыд удж налӧн, коді СВО вылын. Кор видзӧді киносӧ, менам юрын мӧвп, мыйла ме тані, абу сэні. Тайӧ зонъясыс рискуйтӧны олӧмнас, талунъя историяыс тӧдчана Российскӧй Федерациялы. Помӧсдін. Боеч Александр мӧдӧдчис спецоперация вылӧ миян мероприятие бӧрын. Школьникъяс сетісны сылы письмӧяс. Боеч кӧсйысис лыддьыны сэні, кӧні найӧ ёнджыка колӧны. Это долг каждого вообще гражданина страны, потому что они защищают нас. Быд мортлӧн мог, ӧд найӧ дорйӧны миянӧс. Колӧ отсавны миян зонъяслы, коді мыйӧн вермӧ. Ольга Бажукова котыртіс Вуктылын вурсян штаб. Локтісны найӧ, коді кужӧ вурсьыны, и найӧ, кодъяс эз на видлыны весиг. Быдӧн кӧсйӧ пуктыны ассьыс пай, уджыс мунӧ дугдывтӧг. Всегда благословляю свои вещи, когда я их выполню. Век бурся вӧчасторъяссӧ, кор эштӧда. Либӧ тайӧ вышивка, либӧ 20 аптечка. Вуран, бурсян да бара водзӧ. Том йӧзкӧд колӧ сёрнитны кыдзи тшӧтшъяяскӧд. Тайӧ лои гӧгӧрвоана медводдза ветлігӧн нин. Школьникъяс тӧдмалӧны чужан страналысь история, пырӧдчӧны быд сикас патриотическӧй котырӧ. Ичӧт арлыдсянь велӧдӧны военнӧй делӧ, лоӧны вынаӧн. В первую очередь, кадетский класс даёт мне стимул развиваться, идти дальше. Кадетскӧй класс ышӧдӧ менӧ сӧвмыны, водзӧ восьлавны. Тані быдмӧны патриотъяс, челядь ӧтувтчӧны, миян команднӧй удж. Турӧбъяс да лёк поводдя пыр «Миян геройяс» проект кык да джын тӧлысьӧн вӧчис став позянасӧ. Кытшовтіс республикасӧ. На йылысь, коді сетіс олӧмсӧ мирнӧй олӧм вӧсна, тӧдмалісны Комиын быд пельӧсын. Лыдпасъяс отсалӧны гӧгӧрвоны уджлысь тӧдчанлун, но тайӧ абу медшӧрыс. Шуам, ӧти мероприятие бӧрын матыстчис школьник, висьталіс, дядьыс пӧ усис фронт вылын. Да аттьӧаліс, мый верстьӧяс оз вунӧдны асланыс геройяс йылысь. Наталья Муравьёва, Ксения Лосева, «Юрган» телеканал.